Fa waka mi mati, welkom bij Leri Sranan. In deze video gaan we zinnen leren. Ik zeg eerst de zin in het Sranantongo zoals we het schrijven, dan de vertaling in het Nederlands en dan de samengetrokken zin zoals we het gebruiken in de spreektaal. Hier zit een verschil in, dus let goed op en kijk de video helemaal af. Geef deze video alvast een duim omhoog en als je nieuw bent, abonneer dan op dit kanaal. Laten we meteen beginnen. Mi e weri den moi krosi. Mi e weri den moi krosi. Ik trek mooie kleren aan. Mi e weri den moi krosi. Mi e weri den moi krosi. Yu kan yepi mi? Yu kan yepi mi? Kan je me helpen? Yu kan yepi mi? Yu kan yepi mi? Mi e wroko tide. Mi e wroko tide. Ik werk vandaag. M'e wroko tide. M'e wroko tide. Den pikin e taki tumsi. Den pikin e taki tumsi. De kinderen praten veel. Den pikin e tak tumsi. Den pikin e tak tumsi. Mi yere a tori kaba. Mi yere a tori kaba. Ik heb het verhaal al gehoord. Mi yere a tori kba. Mi yere a tori kba. Yu no bribi a man. Yu no bribi a man. Je gelooft de man niet. Yu no bribi a man. Yu no bribi a man. Mi e seki mi ede. Mi e seki mi ede. Ik schud mijn hoofd. M'e seki mi ede. M'e seki mi ede. A gersi leki en brada. A gersi leki en brada. Hij lijkt op zijn broer. A gers lek en brada. A gers lek en brada. Mi o yuru wan wagi. Mi o yuru wan wagi. Ik ga een auto huren. M'o yuru wan wagi. M'o yuru wan wagi. Yu mus koti a sneki. Yu mus koti a sneki. Je moet de slang snijden. Yu m' kot a sneki. Yu m' kot a sneki. Mi e leri Sranantongo. Mi e leri Sranantongo. Ik leer Sranantongo. M'e ler Sranantongo. M'e ler Sranantongo. A e seri meti. A e seri meti. Hij verkoopt vlees. A e seri meti. A e seri meti. Mi e go beri a man. Mi e go beri a man. Ik ga de man begraven. M'e go beri a man. M'e go beri a man. No naki a doro. No naki a doro. Sla de deur niet. No nak a doro. No nak a doro. Mi o taigi yu tamara. Mi o taigi yu tamara. Ik zal het je morgen zeggen. M'o taigi yu tamara. M'o taigi yu tamara. Yu mus du a wroko. Yu mus du a wroko. Jij moet het werk doen. Yu m' du a wroko. Yu m' du a wroko. A e dyompo tapu a bedi. A e dyompo tapu a bedi. Zij springt op het bed. A e dyompo tap a bedi. A e dyompo tap a bedi. Yu mus puru a wagi. Yu mus puru a wagi. Je moet de auto weghalen. Yu m' pur a wagi. Yu m' pur a wagi. Den pikin e waka go na skoro. Den pikin e waka go na skoro. De kinderen lopen naar school. Den pikin e waka ga skoro. Den pikin e waka ga skoro. Mi o dringi wan cola. Mi o dringi wan cola. Ik zal een cola drinken. M'o dringi wan cola. M'o dringi wan cola. Hi, je bent goed bezig. Blijf zo doorgaan. Bekijk deze video ook. Hier ga je nog meer leren over Sranantongo.